Ko na mauri, rongorongo man Bwanan Kiribati iroun Memen Boikawai. E a tia te tautaeka ni Kiribati n tiaina te boraraoi ma kambana mai Australia ake ngaia aika a na mwakuri katean mitiin ni karao ran ke desalination plants i Betio ao Bikenibeu. Kambana aikai bon te CPP Envico Limited ao Osmofio Holdings ake a reitaki ibukin karaoan tibwangaia n te karikirake aio ibukiia kaain Tarawa Teinainano ma Betio. E taku te rongorongo man te botaki ni mwakuri ibukin mwakurian karikirake ao korakora bwa e katautauaki tian mitiin aikai n rabanen 2023 ke nukan 2024 ngkai bon te karikirake ae bubura mwakuriana. E kantaningaki PUB bwa ngaia a na kamwakuri mitiin aikai ngkana a tia aroia. E a tia Amerika ni karokoa ana bwaintangira 136 bwaketin ran aika a iri ma aia tap nakon te abamakoro ae Teraina. E mwaakenaki rokon buoka aikai n te botaki n anganako are karaoaki n te Moanibong n te kauntira n Teraina. E ribootinna te ICW ikekei ae Takaniuea Taumetoa Morata nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa aio boni kaekaan ana bubuti Teraina imwin rotakina n nao aika totoa ake a orea ngkoa te abamakoro aio inanon namwakaina aika nako. E taku Morata bwa te mwaiti aio e aki naba tau ma aomata ake a rotaki. A karokoaki buoka aikai iroun Arawatau Meea are rabwatana te tautaeka ni Kiribati ao ni butimwaeaki iroun te meea n te kauntira n Teraina ae Temai Takoroa ao ana kauoman ae Tanua Bonobato. A teimatoa ni karaoa aia ibuobuoki n angareirei 13 taan ke ataein ana kuura n reirei Kiribati ibukin te nakoa n tia reirei ae te Kiribati Teachers College i Tabiteuea Meang. E ribootinna te ICW ikekei ae Karubea Robea nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa e reke naba aia tai taan ibuobuoki aikai n reireiniia taan reirei iaon Tabiteuea Meang angareirei aika boou man aia itera. A na kabanea teuana aia term n ibuobuoki iaon Tabiteuea Meang. Inanon tikuia n ibuobuoki ao e na iai ae na roroko mai Tarawa n tutuoia ni karokoa ae bane aia term. E a tia ana tia takakaro Kiribati n te itau ae Eriu Temakau are karaoa ngkai ana kataneiai i Australia ni karekea ana moan metera te koora ni moan ana kaboo are iria i Australia. E bo Eriu n te rawawata ae te 54 te kilogram n ana kaboo teuana mwakoron Australia ae Victoria. Ni maroroona ma ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati ao e taku Eriu bwa iai ngkai namakinan te rikirake n takakarona inanon tikuna ikekei. E taku Eriu bwa e boni waaki naba ngkai ana kataneiai ao ni kakatauraoi imwain taiani kaboo aika imwaina. N rongorongon te Betebeke. A aikoa manga katauaki taan roko i Samoa bwa a na tuoaki n te COVID-19 ao n iri tuan te mauri ibukin te katantan n rokoia ikekei. E ribootinna te beeba ni kaongora ae te Samoa Observer bwa e taku te bonomwi ni Prime Minister ae Tuala Iosefo Ponifasio bwa e a tia Cabinet ni baireia n ana bowi n te Katenibong bwa ni kabane tua ibukin te roko n te aba a nang bane ni katokaki ibukin kaukan ana matabaiawa te aba aio. E taku Tuala bwa e katokaki naba te iti n totoko ibukin te COVID-19 ao ni kantaningaki taan roko i Samoa bwa a aki manga kaoti kakoauaan mwin itiia. Ma e kauring Tuala bwa a riai taan roko ni kanoai beeba n irekereke ma marurungiia imwain rokoia n te aba ma ngkana a kewe ao a na boni katuaeaki. E a tia ana boto ae boou Samoa n te tennis ni moanna n te karinan ae te 16 te ririki rikaaki n te kaboo ae te Pacific Oceania Junior Championship. Mahina Warren, 15 ana ririki, e kakonaaka te nambwa teuana mai Tahiti ae Mehetia Boosie n aia kaitira ni kaboo n te bwi ae 6-3 n te moan round ao n te kauoua n round. E karekea naba kaniwangana ae te kabanea n rianako takakarona ke te Best Female Athlete n te kaboo aio. E na tauraoi ngkai neiei nakon reitan ana reirei n te tennis ke ana scholarship n ana reirei teuana Auckland ae Saint Kentigern College. E riki ngkai bwa te nambwa tenua irouia ana roro iaon New Zealand. E a tia te tia tei ngkoa i Biti ae Salote Radrodro ni kabureaki uoua ao te iterana te ririki n te karabuti ibukin ana bure n aonikai nakon ana bwai te botannaomata. E a tia Radrodro are e kaaina ngkoa te bwaatei ni kaitara te SODELPA Party ni kabureaki ibukin ana bure ni kanakoi rongorongo aika kairua nakon te tia mwakuri n te tautaeka ao ni kabongana te mwane n tiaki angana. E taku neiei bwa ngkoa e mena mwengana n te kaawa ae Namulomulo, Nabouwalu ao Bua ao ni karekea te mwaiti ni mwane ae 37 tenga ao 820 te taara ao 13 te tianti man ana allowance n tia tei i marenan Aokati 2019 ao Eberi 2020. E kunea te bowi bwa e riai n tiatinaki neiei ni moan te namwakaina aio. Ngaia ngkai te kaaman irarikiia teniman riki taan tei iaon Biti ni kamataurekaki ibukin ana bure n aonikai nakon ana bwai te botannaomata. E a tia te Federated States of Micronesia ke te FSM ni manga kamatoa reitakina ma aaba aika Panama ao Bahrain. E a tia te tia koroboki ibukin aba i anena ae Kandhi Elieisar n tiaina te boraraoi aio ni bowia aban Amerika te United Nations General Assembly i New York. Panama ao Bahrain ngaiia ngkai te naan ka-94 ao ka-95 n aba ake e a tia Micronesia ni karekea reitakina ma ngaiia. Rongorongon aonnaba. E teimatoa ana aontia Russia n aitara ma te kateirain irouia aomata ao baeon ni mwamwananga ngkai a kataia mwaane ni kitana te aba aio ibukin totokoan te wewete ni kainnanoakiia riki tautia n Russia. E a tia Beretitenti Vladimir Putin ni katanoata kainnanoakiia riki ana tautia n te Katenibong n te mwaiti ae 300,000 ibukin buokan ana buaka Russia iaon Ukraine. E taku te tautaeka n Russia bwa n taian ribooti ao e rangi ni korakora te untaba irouia mwaane ibukin tangiran te birinako n totokoan te wewete are e a tia kautun te aba aio ni katanoata. Ma e teretere bwa n te aontia ma Georgia ao a kateirain taiani kaa n onaki ma mwaane ake a tangiria ni kani birinako bwa a rawa n ira te buaka. E a tia ana Beretitenti Iran ae Ebrahim Raisi n taekinna bwa e bon riai ni karaoaki te kakaae ni maten te aine inanon baiia bureitiman are e kakoauaki bwa e a tia ni karika te waaki ni kakaitara ae bubura iaon te aba aio. E ribootinaki bwa e mate Mahsa Amini tabeua te aoa imwin katikakina irouia bureitiman ibukin kanamakinana n urua te tua ibukin rabunan atuia ainen te Muslims. E nakon 17 aomata aika a tia ni mate iaon Tehran ibukin aki kukureia n te tua aio. Miss Amini are e mena i meang mai aon te kaawa ae Saqqez e mate n te onnaoraki i Tehran imwin tenibong ana bong n aki namakina aba ke ni koma. Te mwaane are e bua rabwatana n taiani maunga inanon 17 te bong imwin rokon te mwaeiei i maiaki maeao n Tiaina e a tia ngkai ni kamaiuaki. E a tia te mwaeiei ae 6.6 te magnitude korakorana n orea mwakoron Tiaina ae Sichuan n Tebetembwa 5 ao n tiringiia 93 aomata ao ni kaikoakiia e raka iaon 400. A ribootinna botaki ni karekerongorongo ikekei bwa te mwaane aio ae Gan Yu e tiku ni karaoa ana mwakuri n ibuobuoki n te tabo n iti are e mwakuri iai ngke e a tii mwaneaua naba ni korakoran ungunakon te aba. E kuneaki ni maiu te mwaane aio ma tabeua ikoakina iroun temanna kaain te kaawa aio n te Katenibong. Ao e a tia ana Beretitenti Ecuador n taekinna bwa rabwatan te aomata are e kuneaki irouia bureitiman bon te rooia n aine are e bua rabwatana imwin kawaran aia tabo ni kataneiai bureitiman. E taku bwa neiei bon Maria Belen Bernal, 34 ana ririki, are e a tia ni bua inanon 10 te bong n nako imwin mwanangana bwa e na kawara buuna n te tabo ni kataneiai anne n atun kaawan te aba aio ae Quito. Buun neiei ngaia ngkai are e a kanamakinaki n tiringakina ngkai a taku bureitiman bwa e teimatoa ni karewerebea. Maten Nei Bernal e a tia ni karika te untaba ao te kakaitara ae bati n te aba aio riki ngkai e a kakoauaki bwa e raka iaon 200 mwaitin mwakuri n tiritiri ake a kaitaraki iai aine. E taku Beretitenti Guillermo Lasso bwa rongorongon kuneakin rabwatan neiei bon te rongorongo ae rangi ni kananokawaki ao e berita teuaio bwa te tia karaoa te iowawa e na bon riai n anganaki tuana ae matoatoa. E ribootinaki bwa e bua Nei Bernal imwin kawaran te tabo ni kataneiai anne n 1:30 n tain ikekei n Tebetembwa 11. Te mataniwi n te tabo ni kataneiai aio e a tia ni kabaneaki man nakoana ao te tautaeka e a kanakoa te kaniwanga ae 20,000 te taara nakon te aomata are e kunea ke n reke irouna buun neiei. Rongorongo man Bwanan Kiribati.